Solok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Dala ida tan hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Leitura tolu, domingu ida ohin, Uma Kreda haraik nafatin mai ita atu reflete. Primeira leitura, mai husi livru Sabedoria, Sabedoria 2, 12a, 17 até 20. Segunda leitura, mai husi karta São Tiago nian, Tiago 3, 16 até 4 e 3. I Evanjellu, mai husi Evanjellu São Marcos nian. Evanjellu ne'e furak, maibé ita hakarak konsentra ba fraze ida rua ne'ebé mak bele sai hanesan pokok refleksi, ka pontu de partida, pontu de reflesaun pesoál, ba ita ida-idak ou ba ita hanesan família. Ha'u hakarak ba parte ida Jesus dehan: Se hakarak boot liu sira seluk, nia sei sai ikus liu hotu. Sei sai hotu-hotu nia atan. Jesus kaer tiha labarik-oan ida, tau tiha iha sira-nia klaran, hakuak tiha nia hodi dehan ba sira: Ema ne'ebé simu labarik-oan ida hanesan ida-ne'e hodi ha'u-nia naran, nia simu ha'u an rasik. Ema ne'ebé simu ha'u, nia la simu ha'u, maibé simu ida ne'ebé haruka ha'u mai. Nah, kontestu Evanjellu ida-ne'e nian, tanba ninia dixípulu sira, nia apóstolu diskute malu. Diskute malu sé mak atu sai boot, sé mak atu halo saida, iha sira-nia la'o hamutuk iha Galileia ne'ebá. Sira komesa ona ko'alia kona-ba ida-ne'e, ida-ne'ebá. Jesus ko'alia kona-ba nia an rasik. Katak ema sei halo terus nia, nia sei mate, ema sei saran nia ba mate, iha loron tolu nia sei moris hi'as fali. Entaun Evanjellu ninia konsentrasaun ne'ebé ita hakarak atu medita duni, ita hakarak hetan proveitu espirituál mak ida-ne'e. Oinsá ho ha'u-nia an rasik. Iha ha'u-nia moris ne'e, ha'u iha tipu de, bele dehan katak iha ha'u-nia an, iha tipu de lideransa oinsá. Nah, ha'u hanesan aman, ha'u hanesan inan, ha'u hanesan na'i-lulik ka madre, ha'u hanesan jovens, ha'u hanesan ema ne'ebé servisu ministériu ruma, ha'u hanesan ema taksista ida, ha'u hanesan ema kaer bemo ida. Ha'u iha ha'u-nia lideransa iha ha'u-nia moris. Ha'u ne'e líder-oan ida. Maibé iha ne'e Jesus konvida ita atu konsentra ba buat ida ke ita haree fasil, mas dala barak la fasil atu ita pratika. Todan tebetebes. Se hakarak boot liu sira seluk. Katak se ó hakarak ukun. Se ó hakarak sai aman di'ak ida. Se ó hakarak sai líder di'ak ida. Nia sei sai ikus liu hotu. Katak ó tenke serví. Nah, iha Timor tendénsia ida mak ida-ne'e. Ita hakarak sai boot liu hotu, tanba ita hakarak iha oin hela de'it, ita hetan priviléjiu oioin, ida-ne'e duni ke, ida-ne'e kedas mak Jesus hakarak destroi. Jesus dehan lae, ó sai boot, ó sai líder ne'e, katak ó tenke sai atan, ó tenke sai ema ida ne'ebé mak serví. Nah, ita-nia rai Timor, ita hatene, ita sai boot, de vez em quando, ita haluha an, ita haluha rai tiha. Nah, agora, ezemplus konkretu, Jesus fó hanoin fali mai ita mak ne'e. Nia bolu labarik ki'ikoan oan ida, tau iha nia klaran, hodi fó hanesan ezemplus konkretu. Testemuña. Se imi hakarak serví malu, se imi hakarak hadomi malu, ezemplus mak ne'e. Tenke sai hanesan labarik ki'ikoan. Hatudu mai ita, buat ida bolu naran atitude de umildade, atitude de simplisidade, atitude de transparente, atitude de dependénsia totál. Jesus dehan tan, ema ne'ebé mak simu labarik ki'ikoan hanesan ne'e, simu mós ha'u. I ema ne'ebé mak simu ha'u, simu ha'u-nia Aman ne'ebé haruka ha'u mai. Maun-alin doben sira. Sira, tanba ita buka iha moris ne'e, se ita la buka Jesus, no simu Jesus, hanesan ita-nia líder, hanesan ita-nia Maksoin ida ne'ebé mak fó mai ita kbiit moris ne'e nian. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.